สบายดีกันยามเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ตื่นขึ้นมาแต่เช้า ตื่นขึ้นมาแล้วก็มีเรื่องให้คิดโลดมื้อนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ หลังจากกินตำเส้นแล้ว ข้อยก็ไปแปรงฟันแล้วก็เข้านอน ในหัวสมองข้อยก็คิดอยู่ได๋ว่าลืมหยัง ลืมหยัง ลืมเอากับข้าวเอาน้ำออกพี่น้อง ลืมเอาเนื้อหมูออกจากตู้แช่แข็งว่าซั่นซะเนาะ แล้วทีนี้ก็ให้ผัวเด้ ให้ผัวข้อยแล่นไปซื้ออยู่ซูเปอร์มาร์เก็ต ไปซื้อปีกไก่มาหมัก ข้อยซื้อมาแล้วข้อยก็ลงมาล้าง แล้วก็สิหมัก ใส่น้ำตาล ใส่แป้งนัว ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วข้อยก็จะใส่พริกไทย ดีแต่ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเขาเจ้าเปิดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็เป็นบางมื้อได๋ บางมื้อเปิด บางมื้อปิด แต่ถ้าหากว่าเปิดก็ปิด 3 โมงแลงก็ปิดแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบว่าพักร้อน หรือว่าช่วงหน้าฮอลิเดย์จั่งซี้นะ เขาเจ้าก็ไปท่องไปเที่ยวกัน เพราะว่าเขาเจ้าถ้าเปิดหมดมื้อก็คือว่าหั้นล่ะเนาะ มันบ่ค่อยมีคนเข้า มื้อเช้าเขาเจ้าก็จะไปซื้อห้างหากะเกียมเอามาเตรียมไว้จั่งซี้นะ คือข้อยนี่ล่ะเนาะ ถ้าหากว่าไปซื้อคงซื้อของก็จะซื้อมาแช่คงแช่แข็งไว้จั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าเฮาจะไปทุกมื้อเฮาก็บ่ไปเด้ เพราะว่าหยัง ถ้าหากว่าผัวไปนี่ผัวก็จะเอารถไปจั่งซี้นะ ถ้าหากว่าข้อยไปซื้อนี่ข้อยก็จะซื้อบ่หลาย เพราะว่ามันต้องหิ้วนงหิ้วหนักจั่งซี้นะ ว่าซั่นซะเนาะ ถ้าหากว่าบ่ได้ไปทะลงทะเลนี่ก็สิบ่ได้คิดหนักเด้ แต่ว่าช่วงนี้ก็มันเป็นช่วงหน้าพักร้อนหั้นนะพี่น้อง ช่วงฮอลิเดย์เนาะ ก็จะไปเล่นเมืองนั้นเมืองนี้ แต่ว่าก็บ่ได้ไปไกลดอก ปีนี้ก็บ่ได้ไปไสไกลเด้ เพราะว่าปีกายนี้ก็ไปเช่าบ้านอยู่ นั่งรถเป็น 5-6 ชั่วโมงพู้นละ ไปเช่าบ้านอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ แต่ว่าปีนี้ก็บ่ได้ไปไสเด้อพี่น้อง เพราะว่าอีกอย่างข้อยก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าพักฟื้นผ่าตัดมาแด่ว่าซั่นซะเนาะ ก็หาก็ได้ 4 เดือน แล้วทีนี้ก็บ่อยากไปกงไปไกลแด่ว่าซั่นซะเนาะ ก็เล่นอยู่แถวแบบอ้อมๆ อยู่แถวรอบๆ ใกล้ๆ หมู่บ้านนี่แหละว่าซั่นซะ อยู่ละแวก ข้างเคียงหมู่บ้านนี่แหละ นั่งรถไปแถวนี้ก็มีทะลงทะเลเต็มว่าซั่นซะ ก็เลยแบบว่าบ่ได้ไป ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ก็เล่นอยู่แถวนี่ล่ะ ปีนี้บ่ได้ไป ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ แต่ว่าช่วงนี้ก็ผู้ใดก็หยุดงงหยุดงานกันหมดแล้ว เขาเจ้าก็หยุดคือผัวข้อยนี่เนาะ หยุดเดือนหนึ่ง แต่ถ้าข้อยนี่หยุดไปแล้ว 4 เดือน เพราะว่าอยู่ในช่วงแบบว่าพักฟื้นในช่วงผ่าตัดจั่งซี้นะ แต่ว่าเป็นบ่อนอื่นก็ 3 อาทิตย์ 5 อาทิตย์ แล้วแต่ แต่ถ้าหากว่าผู้ใดอยากไปเที่ยวแบบว่าคือเมืองทอกเมืองไทยจั่งซี้นะ เขาเจ้าก็ขอหยุดงานลางานเด้ เป็น 5 อาทิตย์ 6 อาทิตย์ บางคนก็จะเซฟแบบว่าวันหยุด คือผัวข้อยนี่คือกัน แต่ถ้าหากว่าปีนงปีหน้ามีแผนการที่ว่าจะกลับทงกลับไทยกลับบ้านจั่งซี้ล่ะเนาะ ก็จะเซฟมื้อวันหยุดหั้นไว้ว่าซั่นซะ นี่ล่ะพี่น้อง เว้าไปเว้ามาแล้วก็ทอดปีกไก่น่องไก่ก็สิสุกแล้ว แต่ว่าก็บ่ได้งามปานใดเด้อ เพราะว่าหยัง ทอดฟ้าว เห็นบ่ มันก็ออกค่อนข้างจะสีไหม้ๆ เด้จักหน่อย แต่ว่าก็บ่ได้ไหม้เด้อ อันไหม้หั้นไหม้ซอสหั้นล่ะพี่น้อง เห็นบ่ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีสลงสลัดนำเด้ สลัดนี้เวลาข้อยเฮ็ดข้อยก็บ่ได้ถ่าย แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง มีส่ำใดก็กินส่ำนั้นแหละ กินส่ำนี้ก็แซ่บคือกัน เพราะว่าแต่ละมื้อก็กินค่อนข้างอาหารหลายจานแล้ว มื้อนี้ก็กินแบบง่ายๆ จั่งซี้ละ กินสลัดแล้วก็ทอดปีกไก่ แต่ว่าข้าวเจ้าก็มีอยู่ดอก ถ้าหากว่าอยากกินข้าวเจ้าข้าวสวยก็ได้ แต่ว่ามันบ่มีแจ่วแค่นั้น มื้อนี้ก็เลยแบบว่า มีหยังก็กินง่ายๆ ไปก่อนพี่น้อง